संसारय् गनं मदुगु अलौकिक नां खः ख्याः। थ्व नेवाः समाजय् जक न्यने दुगु नां व किपा खः। उबलय् मनूतय्सं थ्व ख्याः खं धाइ। ख्याः नं निथी दु धाइ, छथी तुयुम्ह ख्याः, मेथी हाकुम्ह ख्याः। दक्व नेवाःतय् छेँय् ख्याकं बास च्वनाच्वंगु दु धाइ। ख्याकं छेँया रक्षा याइ, छुं विघ्न बाधा जुइ मखु धइगु किंवदन्ती दु। सार्वजनिक द्यः देगलय् जक ख्याः कवं च्वयातयेगु चलन मखु कि, गनं गनं छेँय् नं ख्याः कवं च्वयातयेगु याइ। थथे उबलय् अप्वः थासय् खनेदुगु छगू ल्वय् गःपतय् दाइगु गलः नं खः। लःया कारणं जुइगु थ्व ल्वय् न्हापा स्वनिगलय् नं यक्व खनेदु। थौंकन्हय् विज्ञानया विकास नापं थ्व गलः दाइगु ल्वय् मदया वनेधुंकल। थ्व बाखनय् ख्याः व मनूतय् गःपतय् दाइगु गलःया बारे न्ह्याइपुक खँ दुथ्याकातःगु दु। न्यने बाखं, मरु सतःया ख्याः व मनूतय् गलः। न्हापा न्हापा मरु सतः दये धुसेंलि थ्व सतलय् तापाकं येँ देशय् वइपिं मनूत छेँय् ल्याहां वने लिबानाः थ्व हे सतलय् बासं च्वनीगु खनी। थ्व ला थौं तक नं यानाच्वन तिनि। छन्हु येँ देया पच्छिमपाखे च्वंगु हलचोक पहाडी गामय् च्वंम्ह दुइनी छम्ह येँ देशय् वयाः सिउँचा मियाः छेँय् ल्याहां वनेत्यंबलय् द्यः खिउँ जुइ यंकल। याकःचा मिसा छेँय् ल्याहां वने मफुत। उकिं छगू रात व हे मरु सतलय् बासं च्वने धकाः व मिसा सतलय् छथाय् कुनय् तुं द्यनेत ठिक्क यात। द्यने न्ह्यः वं नये धकाः ज्वनावःगु हिम्व मरि प्यपा दनिगु पिकयाः निपा मरि नल। मेगु निपा मरि थःगु जनी फुंग यानाः फुंग तलय् तुं तयाः ग्वतुल। न्हिच्छि चाःहिलाः थकित जूगुलिं याकनं हे सारक्क न्ह्यः वय्कल। व दुइनीया धाःसा गलः नं स्वंगः दुम्ह जुयाच्वन। उकिं न्ह्यः वय्क सः वय्क द्यनाच्वंम्हय्सिया सासः ल्हाक्व पतिकं गलः नं थाहां क्वहां वःगु थें सनाच्वन। समय शुद्ध बाचा जुल। व सतलय् छम्ह ख्याःयागु निवास जुयाच्वन। ख्याः धइपिं ला चाइ रात्रिइ हे आपाः सक्रिय जुइगु खः। उकिं थ्व ख्याः नं गुल्लुल गुल्लुल ग्वारा तुलाः क्वहां वयाः स्वःबलय् व गलःदि छम्ह द्यनाच्वंगु खनाः वथाय् लिक्क वनाः स्वयाच्वन। व गलःदि बुरियाके च्वंगु स्वंगः गलः नं सासः ल्हाक्व पतिकं थाहां क्वहां वंगु थें सनाच्वंगु खनाः व ख्याःया साप हे अजूगति चाल। उलि जक मखु, व ख्याःया मनय् ला व छगू गजबगु हे तिसा थें च्वन। वइत व हे तिसा रूपी गलः नं यः थें च्वनावल। अहो, थ्व स्वंगः सनाच्वंगु तिसा गुलि जक बांलाःगु तिसा थ्व धकाः ख्याकं बिचाः यात। ख्याःत अप्वः यानाः मिसापिं जुइ धाइ, थ्व ला साप हे ल्वःवन धकाः व मिसाम्ह ख्याः नं थःगु अप्राकृतिक शक्तिया प्रभावं व स्वंगः गलः नं लिकयाः थःगु हे गःपतय् तयाः थःम्हं तुं अहो गुलि बांलाः धकाः हर्ष यानाः लय्‌लय् तयाः हाकनं बुरिया फुंग तलय् स्वःबलय् हिम्व मरि निपा नं खन। अहो, थ्व मरि ला साप हे साइख्वाः वः धकाः थःम्हं तुं कयाः वया पलेसा लुँयागु मरि निपा तयाबिल। उलि यानाः ख्याः लय्‌लय् तातां तलय् सतलय् थाहां वनाः तुं सुंक च्वनाच्वन। कन्हय् सुथय् दुइनीया न्ह्यलं चाल। थःगु गामय् ल्याहां वने लिबात धकाः जुरुमुरु दनाः स्वःबलय् थःगु गःपतय् च्वंगु स्वंगः गलः नं मरियाच्वंगु खनाः लय्‌ताल। गःपं नं याउँसे च्वं थें च्वन। गलः मरुबलय् दुइनी नं बांलाःम्ह थें च्वनाच्वन। अथे मखुत धकाः ख्वाः सिलाः हिम्व मरि ल्यंका तइगु नयावने धकाः फुंग तलय् स्वःबलय् लुँयागु मरि थिनाच्वंगु खन। व बुरि ला गजब तायाः फुं फुं हे मिन। थःत थःम्हं तुं धन्य धकाः मतिइ तयाः लुँमरि ज्वनाः काचाकाचां अनं वनाछ्वत। छेँय् थ्यंसेंलि वं वइगु गामय् च्वंम्ह प्यंगः गलः दुम्ह वया पासा बुरि छम्ह नापलात। व प्यंगः गलः दुम्ह बुरिया वइके च्वंगु गलः मरियाच्वंगु खनाः छंके च्वंगु गलः गन वन, छु जुयाः मरु धकाः न्यन। व बुरिं नं मरु सतलय् द्यनाबलय् थःम्हं अनुभव यानागु वृत्तान्त खँ न्यंकल। वइगु खँ न्यनाः व प्यंगः गलः दुम्ह बुरिया नं लुँयागु मरि नं काये दइगु लोभ जुयावल। उकिं वं नं अथे हे यानाः अनंलिसे मरु सतलय् द्यं वनेगु बिचाः यात। छन्हु व प्यंगः गलः दुम्ह बुरिया सिउँचा छकु ज्वनाः येँ देशय् दुहां वन। उखें थुखें चाःहिलाः सिउँचा मियाः बहनी जुइवं व हे मरु सतलय् बासं च्वं वन। थःम्हं ज्वनावइगु मरि प्यपा दुगुलिं निपा थःम्हं तुं नयाः ल्यं दुगु निपा थःगु फुसय् तयाः द्यन। चान्हय् जुल। अन च्वंम्ह ख्याःया न्हापा थें तुं तलं क्वहां वयाः स्वःबलय् हाकनं प्यंगः गलः दुम्ह बुरि छम्ह अन द्यनाच्वंगु खन। व ख्याःया थःम्हं न्हापा ल्वःवनाः तिसा धकाः गःपतय् घानातइगु स्वंगः गलः झ्यातुसे च्वनाः मयया वये धुंकल। उकिं वं थःके च्वंगु स्वंगः गलः व हे द्यनाच्वंम्ह दुइनीया गःपतय् घाकाबिल। दुइनी बुरिया आः प्यंगः गलःया थासय् न्हय्गः गलः दुम्ह जुल। हाकनं बुरिया फुसय् तयातःगु हिम्व मरि नं खन। थुज्याःगु हिम्व मरि नं नयेगु ला छतिं मसाः धकाः हिम्व मरि मनसे अनं तुं त्वःताः थः तलय् थाहां वन। कन्हय् सुथय् द्यः तुयावल। व दुइनी बुरिया दंबलय् थः गःपतय् न्हापा स्वयाः नं झ्यातुसे च्वनाच्वंगु अनुभव जुल। ठ्याक्क दना स्वःबलय् प्यंगः गलःया सट्टा आः न्हय्गः गलः दयाच्वंगु खनाः वया मन तसकं हे क्वतुन। छ्यं हे ल्ह्वने थाकु थें जुल। छाय्धाःसा गलः मदय्के धकाः वःम्हेसे झन स्वंगः गलः तनाहल। हाकनं फुंग तलय् स्वःबलय् हिम्व मरि न्हापा गथे खः अथे हे जक, लुँमरि जुयाच्वंगु नं मखु। दुइनी बुरिया झन हे मन ख्वल। लुँमरि जुयाच्वंसा कायेगु आशां वःम्ह बुरिया थःगु कर्मयात दोष बियाः थःगु छेँपाखे स्वयाः ख्वाः खिउँका वनेमाल। धात्थें खः, बुरापाकःपिन्सं धयातःगु, कर्मय् च्वयाच्वंगु जक दइ झीत, तर झीसं मिखां खनागु सकतां दइ मखु। उलिचिया बाखं थुलिं, जाकि दायेगु कुलिं।